चमेली, तहार माई नाई हइन घरा का? अरे आओ बैठो चटकीला काकी, कौनो काम है का हमरे माई से? अरे हाँ बहिनी, काम है, तब्बे तो माई तोरे पूछते हैं। अच्छा, हम गोहराई थे काकी। माई, अरे हे माई, हिया आओ, चटकीला काकी तुहे बुलावत हइन। ओइसे काकी, कवन काम है, हमरे अम्मा का पूछती हयू? अरे हे बहिनी, आ रहेन तनका भूसा के ताईं, अब भुसवा हमरे खतम होई गवा है ना, तो एक बोरा भूसा दइ देतिन तोहरे माई, तो हमरे चलावे खावे का होइ जात गोरुअन कइहाँ। बहिनी, जानते हो कैसे हरियरो हरियरो नाई मिलत है ढियर, थोड़ बहुत मिलत है, वही मिलौना भरे का, तो भुसवा दइ देतिन बहिनी, तो वही मइहाँ मिलाई मिलाई के हरियरवा खवाए दीन करा करित, भैंस हमार बच्चा दिहा बाय। चोट्टिनिया तो और हरदम कुछ ना कुछ मांगे पहुंची रहत है, अबकी दाईं माई हो इतना भूसा दवाए रहिन, का किहिन कुल, अपनो खाती हैं का? हाँ? अरे का हुआ हो चटकीला बहिनी, का हमें गोहरावती हयू? अरे बड़की जी, तनका हमें एक बोरिया भूसा दइ दियतिव गोरुवन का खावे ताईं। अरे बहिनी चटकीला, तोरे नाई है भूसा जौन आई हो हमसे मांगे? कहाँ है हो बड़की जिज्जी, अबहीं हमार पूरा गोहुवा खेतवा मइहाँ धरा बाटे, कहाँ दवाए पाएन अबहीं हम। इहाँ ना माई, ये बहुत चैप्टर है। हाँ, लेके चली जइहैं, ओकरे बाद में देहैं ना ये। हे काकी, हमरे भूसा उसा नाई बाय अबकी। जौन खेतवा में परा है ना, आधा हमरे यहाँ खवावे ताईं धरा है, और आधा बप्पा हमरे बेच दिहा है। अरे हे बहिनी चमेली, हे बिटिया हो तो बिटिया खान रहो, ज्यादा बोला वोला ना बीचे मइहाँ। अरे जब तोहरे माई है तो वइ बोले जौन कहे का हुआ उन्हें, तू काहे कहती हयू बहिनी, पटीदारिन भई हो। भाई हमार घर न हुआ, हम एक घर के परिवार न हुई, हम न देबे भूसा उसा, हमरे नाई है, जाओ। ओहो बड़की जिज्जी, काउ कहती हो, देबो एक बोरिया भूसवा कि ना देबो? नाहीं बहिनी, हम ना देबे, काहे से हमरे भूसा ढेर है नाहीं अबकी। अरे बड़की जिज्जी, जान पड़ते तुसे सोना चांदी मांग लिहेन, यही मेर कहते हो कि हमरे नाई बाटे, हाँ, नहीं तो, अरे जैसे हमरे दाँई जाए तैसे तहार लौटार देबे। अरे हाँ हाँ, 2 महीना होइगा धनिया मिर्चा लेके गयू रहा, अबे तक लौटारबे नाई किहू। अब का जाने कौन मुँह भूसवा लौटाई देबो। अरे हे बच्चे, हे बिटिया हो, तनिका कम बोलो, तू तो अपने मायू से ढियर टिपिर टिपिर करे हयू। तो कौन गलत कहन काकी? मिर्चा लहसुन लेके गई रहू, अबे तक लौटारियो? ए बहिनी, जान पड़ते जैसे तहार सोना चांदी लेके गई रहन, हम अबे लौटारेन नाई है, यही मेर कहती हयू। अरे बहिनी, कतू नाई जात रहयो हमरे खेतवा में से गुदरी उदरी तूर लेके आवत रहयो, और ठंडी में निमोना बनाए बनाए खात रहयो महतारी बिटिया। अरे बहिनी चटकीला, तुहिन का कम पर जात है, तुहे अटत नाई है, और तू कहिया हमें देत रहयो निमोना बनावे का ही। ए बड़की जिज्जी, रोज लइ लइ आवत रहिउ, खात रहिउ, और यही मेर भुलाई गइउ। हाँ, खाए के बाद में देखो कस भुलाई गइउ। अरे बड़की जिज्जी, दइ दे एक बोरा भूसवा, तुसे सेती मइहाँ नाई मांगित है, उधारी मांगित है। अरे बहिनी, का उधारी लेके जाते है तू? 6 महीना होई गवा हमार लेके गई रहू 10 किलो चाउर, अबे तक नाई लौटाए रहू। आ, तू का भूसवा लौटइबो, बताई दियो। अरे बड़की जिज्जी, यहे जान जाओ कि वो अच्छत दइ दिहा रहिउ। अरे तू अच्छत जान के संतोख मान ले बड़की जिज्जी, अबे तक तू ओका भुलाबे नाई किहिउ। हाँ? अरे राम रे राम, कहो माई, 10 किलो चाउर ना अच्छत जान के संतोख मान लिए, का करे ऐसन मनई कइहाँ तू दियत है उधार बाढ़ी। ए बहिनी, आइन कहे लागिन कि हमारे मेहमान आए हैं, दइ दियो बड़की जिज्जी, तो कहन कि इज्जत के बात लाओ, दइ दियाई। अब यही मेर कहते हैं, जब समय इनके निकर गए तब। 10 किलो चाउर लइ लिहू चटकीला काकी, अबे तक लौटारिउ नाई, जाओ, भूसा उसा ना मिले तुका, हमरे नाई बाए। अरे बहिनी, तनका भर तहार माई हमें काउ चाउर दइ दिहा रहीन, हाँ, माई बिटियो मिलके हमरे जीव का लपटे आई गयू। अरे बहिनी, तोहरे इतना इतना अनाज पानी होत है खेते मइहाँ, तू सभइ बहिनी उतना चाउर नाई भुलानिउ है। हाँ काकी, 10 किलो चाउर तनिका भर है, जौन भुलाई जाए मनई? अरे बहिनी, हमरे खेते में के धनिया, मिर्चा, लहसुन, का जाने कितना नोच नोच के खाई गयू, कबहुँ हम हिसाबे नाई लिहन। और आज दुई मुठा चाउर के ताईं तू महतारी बिटियो हमरे जीव का लागी हयू। हे बहिनी चटकीला, भगवान रोजी ना करे तोहरे खेते में के धनिया, मिर्चा, लहसुन नोचे कइहाँ खाए कइहाँ हमें सबका। अरे बहिनी, वैसे हमरे दुनिया भर बैठा रहत है, अड़ोसी पड़ोसी सब नोच नोच लइ लइ जात है। अरे हे बड़की जिज्जी, हमें देश के बतकही नाई करे क है। पहिले ई बताओ तू भूसा हमें देबो कि ना देबो? ए बहिनी चटकीला, देखो तहार भूसा लिए वाला सहुरवे नाई बाए, हम तोहे भूसा उसा दियब ना चाहे जौन होइ जाए। हाँ बड़की जिज्जी, केहू बिटिया पतुआ भगाए दिहन कि केहू घर में जाए के झगड़ा लड़ावे कि केहू के घर फोरन है, जौन एह मेर कहतेउ कि हमार सहूर नाई ठीक बाए। केहू के हियाँ चोरी करे जाइत है, केहू हियाँ डकैती करे जाइत है, आ केहू के हियाँ चुगली चाई तो नाई करित है कि नैहर सासुर केहू के छोड़ाइत हुआ है। हाँ, कौन सहूर हमार नाई ठीक है बड़की जिज्जी? यही मेर काहे तू कहती हयू? अरे हे चटकीला काकी, हे ढेर तू ना बोलो। अबहीं बिहान हुए आ रहियू तो एक पुड़िया मसाला लेके गयू है, और अभी तक लौटारियो नाई है। अरे बहनी, काउ तहार एक पुड़िया मसाला लेके चली गन? हाँ, अभी तक तू है जबानी पइहाँ धरे हयू। हाँ, आँखी में अपने धसाए हयू। अरे बहनी, नून तेल मसाला के कौन गिनती? आज तू हमरे तो बिहान हम तोहरे। आखिर भैया बहनी टोले मोहल्ला के मनई तो काम में आवत है, उनही घर में तो लियन दियन हुअत बाटे। ओहो बहनी चमेली, भुलाई गइउ, आंगनवाड़ी से चना पावत रहन, पंजीरी पावत रहन, कुल तुहई भूज भूज के चना वना दियत रहन, पंजीरी का हलवा बनाई दियत रहन, खात रहेउ यहीं बैठ के, सब भुलाई गइउ बहनी। ए बहनी चटकीला, देखो ढेर तू ना बोलो, हाँ, 10 किलो चाउर लेके गई रहिउ, आज तक लौटारिउ नाई है, हाँ और फिर आयु बतकही करे तू। अरे काउ कही बड़की जिज्जी, हमार कुल अबकी धनवे सर गए रहा, और जौन कुछ रहा ना सब मुसवे खाई गए। अब जब बचबे नाई किहिस तो चउरा तुहे कहाँ से हम देई? हे बड़की जिज्जी, भूसवा हमें दइ दियो, और जब धनवा तैयार होए ना तो तहार चउरो लाई के दइ दियब हम। नाई बहिनी चटकीला, तुहे चाउर दिहन, कहती हमरे चउरा नाई भवा, ऐसे तुहे भूसो दे देबे, कहबो हमरे भूसो नाई भवा, आ ना देबो तो हम का करबे, का तुसे झगड़ा कई का हम लइ पइबे? ए तू हो बड़की जिज्जी, चउरे नाई भुलातिउ है, भगवान तोहे इतना दिहा है, अच्छत समझ के भुलाए जाओ बड़की जिज्जी, जान जाओ कि दान कइ दिहन। अच्छा, 10 किलो चाउर हजम करके बैठ गयू है और कहती हयू कि अच्छत तू अच्छत समझ के भुलाए जाई। हे बहनी, बिटिया हो, तनिका भर कम बोलो, हाँ? कौने घरे जाबो तू? जेकरे घरे जाबो ना, तेकरे घरे पहुँचते आग लगाए देबो तू, हाँ? चूल्हा अलग धरवाए देबो। हे चटकीला काकी, हे तू हमार चिंता ना करो, आपन सोचो, हाँ? नहीं तो। ए चटकीला, हे ढेर तू ना बोलो, और बिटिया के हमरे तो कुछ कहो ना तू, हम अपने बिटिया कइहाँ संस्कार दिहा है, जाने कि नाहीं? सहूर सिखावा, तोहरे निहाय तो नाई है, जहाँ जात बाय ना ओकर बखान हुअत है, तू जौने कोने निकरो ना वही कोने बुराई हुअत है। अरे भागो बहनी, चटकीला कौनो लायक नाई बाय, केथुक मेहरारू नाई है, हाँ? महा चोट्टिन बाय, यस बाय, वस बाय, हियन तियन फलान धमाक सब तुहे कहत बाय। अरे के रहा बड़की जिज्जी, जे हमें हमार बुराई बतात है? अरे मर्द हुए तो कह दाढ़ी मोछ जरी जाए, मेहरारू हुई भतार काटी तो अब्बे उछिन्न होई जाए। कौन दहिजरा पूत भतार काटी हमें यही मेर कहत रहा? हाँ? अरे हे बहनी चटकीला, देखो हमरे मुहारा बैठ के केहू गरियाव सरापो ना, तहार ऐसे सहुरवे है कि जेके ले लेथु तेके लौटरतिउ हइया ना है, तो तुहे गरियावे सरापे सब हइया है। देखो बड़की जिज्जी, हम अपने मर्दे का अकेले हैं ना, और दुलारी बहुत हैं, तो ढेर तुसे हम बकवास ना करबै, सोझे सोझे तू बताए देबो कि भुसवा हमें देबो कि ना देबो। हाँ? तो ना देबै बहिनी, एक चक्कर कहे कि हजार चक्कर कहे तुसे? जब हम कह दिहन कि ना देबै तो ओकर मतलब है ना देबै। हाँ हाँ, जाओ यहीं से अब तू, भूसा उसा हम सब ना देबै। जाओ आपन गोहूँ दवा लियो, भूसा तोरे होइ जाए, ओकरे बाद में खवायो। अरे भाई, अब तू काहे हमें देबो मांगे? अरे अब तो तू बड़ मनई होई गइहू, पैसा वाली होई गइहू, रुपया वाली होई गइहू, अब तहार कहाँ काम लागे हमसे? अरे अब थोड़ा ना आइबो हमसे मांगे कि अरे हे बहनी चटकीला, हमरे रिश्तेदार आए हैं, नात बात आए हैं, एक पुड़िया मसाला दे दो, धनिया दे दो, मिर्चा दे दो, लहसुन दे दो। अब ना आइबो बड़की जिज्जी हमरे हियाँ तू मांगे। जा जा चटकीला काकी, ऐसे अब तू जाओ। हाँ, जेकरे घरे तू ना मांगे आ जाबो, ते तोहरे घरे जाए मांगे। हे बहनी चटकीला, ढेर हमार मूड़ तू ना पिरवाओ, जाओ यहीं से, हम भूसा उसा ना दे पइबै। हे बहनी चमेली, हे ढेर तू ना बोलो। अगर तहार भाईवा कमाए ना लागन ना और इनका बेटा हुआ तो तुहार बियाह ना कर पाउतिन, तू भाग जातिउ कहूँ ना कहूँ। ए चटकीला काकी हे, तहार बिटिया बहुत नीक ना है, जौन तू आई हो हमें कहे। ए हे बहनी हे, तै चुप रहो तो, हम बताई थे इनका अब्बै। ओ देखो इनका, हमारे मुहारे बैठ के ये हमारे बिटिया के बुराई करती है। कल्लाने में उठ के तू चटकीला चली जाओ, नहीं तो फिर तहार यहाँ जान जाओ भलमनसी बिगड़िन जाए। अरे हे बड़की जिज्जी हे, ई तू नाय बोलती, तहार घमंडवा बोलत है, घमंडवा। सोचत ही हमार बेटवा कमाए लाग हवे, दुनिया भर रुपया होइगा, हमार घर दुआर नीक के बनी गवा, तब हमें केहू के जरूरत नाई है। अरे तहार घमंडवा ई कूद कूद के मुड़वा तोहरे बोलत है। हाँ, हाँ, हमरे होइ गवा है घमंड। और कल्लाने में तू ऐसे उठ के चली जा, बताए दीथा, हमरा ना है भूसा, हम तुहे ना दे पइबै। और देखो इनका, हमारे दरवाजे बैठ के हमहिन का यहाँ हउहाते हैं ये। अरे राम रे राम, बड़की दरवाजा वाली होई गई है ये। मड़ैया भुलाई गई बड़की जिज्जी का? अरे बहुत वीआईपी दरवाजा लगवाई लिहु है। अरे बहुत नीक है। अब ना जाबो चटकीला से बरसाती झिल्लिया मांगे कि हे बहनी चटकीला, दे दो झिल्लिया, हमार मड़ैया चुअत बा। अरे बहनी, कहिया तोहरे घरे हम बरसाती झिल्ली मांगे गए रहेन? तू आइहू हमार झिल्ली दिए वाली। हे माई, यहाँ ये करत है, वह जानत है सबका। धत तोरी भूसा मइहाँ आग लागे है। दियो भूसा चाहे हमरे ठेंग से ना दियो। तोरे भूसा में आग लाग जाए चटकीला, तहार भूसा बर जाए। हैं, इनका भतार काटो के देखो, इन्हें भूसा ना दिहन तो कहती हैं तोरे भूसा मइहाँ आग लाग जाए। उ दिन भुलाई गई, मांगे पहुँची रहत रही, दइ दियो, उ दइ दियो। अरे अब तो बड़ मनई होई गई ना, तो काहे केहू का गिनिहैं। कल्लाने में तो ऐसा चलिन जाए चटकीला, हमारे मुहारे खड़ी होके बरबराए ना, बताए दीत है। जाए तोरे मोटकी जाइत बाय, हाँ तोरे मुहारे पइहाँ हम झाँके ना आइब। देखतिउ बहनी, देखतिउ हयू, हमरन मुहारे पे आइके हमरन के चार बात सुनाए के चली गए। अरे बहनी, जबरदस्ती बतुआती हैं, हमार भूसा, हमार मन कहे दिए चाहे ना दिए। भले ना दियो माई, हाँ, इनके सहुरवा ना ठीक बाय। ए बहनी, एक दिन हमरे यहाँ आइन, रोवे लागे कि हे बड़की जिज्जी, हमें तनका चाउर उधार दे दो, हमरे नात बात आए है, और जो ना दियाबो तो हमारी इज्जतिया चली जाए। ए बहनी, हमरे झिनकुआ के बप्पा बासमती का चाउर लेके आए रहे बहनी, हमरे बड़ा दया लाग, वही में से 10 किलो इन्हें उठाए दे दिहन, तो इन्हें सांस ना लिहिन बहनी, अबहीं तक हमार चाउर लौटारी नाई, यही मेर इनके हजम होई गए। हाँ? अरे बहनी, इन्हें कौनो चीज उधार दियो ना तो भुलाए जाओ। तोहे संतुआ हुए तो इन्हें कौनो चीज दियो, ना तो फिर दियो ना। ए माई, नीक मनई हुए तो ओका दिए, और यही मेर मनई तो बिल्कुल ना दिए, जस चटकीला है। तो बहनी चलो आपन टहल देखो, ओकरे बारे में बिल्कुल ना सोचो, दिमाग ना खराब करो आपन। का नाही तो बहनी, गए रहे भूसा मांगे, इनकार कइ दिही साफै साफ। अरे बहनी, एक बोरा भूसा दे देती तो का उनका भूसा कुल ओराई जात, आग लग जात, बर जात, जरी जात, हाँ नाही तो सुलग जात? का बहनी लइ लेइत तो उनका भुसवा दियइत ना हम? बड़ी भूसा वाली भई हैं मोटकऊ। का हुआ चटकीला जिज्जी, केकरे ऊपर यही मेर का एकदम से आग बबूला भई हइउ? अरे केऊ नाही बहनी, वही मोटका हुआ है, हाँ नाही तो। का हुआ चटकीला जिज्जी, काहे ना बड़की जिज्जी के ऊपर यही मेर रिसियानी हइउ? बहनी, कलिहा उनके गोहूँ दावा गए है तो हमारे यहाँ भुसवा नाही है, गएन कहन हे बड़की जिज्जी, तनिका हमें एक बोरा भूसा दे दियो उधारी, जब हमरे दाई जाए तो तुहें दे दियबै। का बहनी, हमें दिया होती तो उनका हम लौटारित ना, जैसे हमरे दाई जात तैसे उन्हें देइत। का भा, दिहिन नाही का? दिहिन नाई कुल किहिन बहिनी, कहतिन कि हम ना देब, हमरे ढेर भूसा नाई बाय। कहो बहिनी, का हम ले लेत भूसा तो लौटारित ना? तुहिन बताओ हो बहिनी झिनका, बताओ, ई तुहिन बताओ। हम का जानी चटकीला जिज्जी, हाँ, कि लौटारती कि ना लौटारती हो। तू जानो, बड़की जिज्जी हमरे जाने, हम्मे बीचे में ना पेरो। अरे बहिनी, तुहो का हम जानित है, हाँ, बड़की जिज्जी क ओरी रहबो, काहे से तू उनका देवरान हुआ, तो उन्हीं क ओरी तो बोलबो, हमरे ओरी तो बोलबो ना। अरे नाई, नाई चटकीला जिज्जी, अस बात नाई है, हम यही कहित है कि जब गए रहू मांगे तो दे देती एक बोरिया भूसा। अरे नाई दिहिन बहिनी, तुरंतै इनकार कइ दिहिन बहिनी। राम करे उनका कुल भूसा बरि जाए बहिनी, जस वो हमें इनकार किहिन, वैसे उनके रही ना जाए तनिको भर। हाँ? अरे यही मेर काहे कहते चटकीला जिज्जी, यही मेर ना कहो। देखतिउ यूट्यूबवा पइहाँ, कौन मेर देखावत है, केहू के गेहूं जरी गवा, तो केहू के भूसा जरी गवा, आग लाग गवा। यही मेर ना कहे चाही चटकीला जिज्जी। हे चटकीला जिज्जी, उनसे सबसे पूछो कितना तकलीफ भई हुए, जेकर जरी गवा हुए। हम तो कहते यही मेर सराप ना अपने सात दुश्मनो कइहाँ ना दिए, जेकरे घर में आग लाग जाए, खेती बाड़ी महियाँ आग लाग जाए। हे चटकीला जिज्जी, एक्के मनई के नुकसान ना होत है, साथे साथे बहुत मनई के नुकसान होइ जात है। एक मनई के पकड़े, जान जाओ कि वही महियाँ ई जेके अगली बगली हुए, तेहू के पकड़ ले। अरे बहिनी, हम नाई कहित केहू के जरे बरे कइहाँ, लेकिन काउ कही, बहुत जोर से रिस लाग हमें बड़की जिज्जी के ऊपर। अरे हे चटकीला जिज्जी, रिसिया के का करबो, उनका धन रहा, वो नाई दिहिन, बात खतम, हाँ नाही तो। चटकीला जिज्जी, अब हम जाइत, काहे से बहुत देर हो जाए, हमें खेते जाए का है। चटकीलो नाही तो महा चोट्टिन है एक नंबर का, हाँ, केहू के सामान ले लेती तो लौटार के देती नाई है, नीक किहिन बड़की जिज्जी जौन है भूसा नाई दिहिन। ए बहिनी, ऐसे एक दिन हमरे हिया आइन और कहिन, हे बहिनी झिनका, हमें कटोरिया दाल दे देतिउ, हमरे नात बात आए है, इज्जत के बात है बहिनी, ना देबो तो हमारी इज्जत चली जाए। बहिनी, हम दया खाइके इन्हें एक कटोरिया दाल दइ दिहे। आज 3 साल होइगा बहिनी, ये हमार एक कटोरिया दाल लौटारिन नाई हैं अबहीं तक। हाँ? ए बहिनी, अबहीं थोड़े महीना पहिले ठंडी के सीजन चलत रहा, यह जान जाओ केहू के खेत ये बाकी नाई रहा जेकरे महिका चोराइन ना होय। केहू महिका मटर चोराइन, केहू महिका चना चोराइन, केहू महिका आलू चोराइन, केहू महिका लौकी, केहू महिका कोहड़ा। अरे बहिनी, काउ कही, कौन कौन चीज गिनाई, कौनो चीज ये बाकी नाई लगेन जौन चोराइन ना होय। अरे बहिनी, सब तो छोड़ो, का जनी कता तो ये चटकीलौ गन्ना चोराइ चोराइ के पेराइ डारे हैं। अरे बहिनी, का जनी कता तो सिरका बनाए डारे हैं, का जनी कता भेली बनवाए डारे हैं, तिल के लड्डू बनाए हैं बहिनी, ढूढ़ी बनाए हैं। अरे बहिनी, का जनी काव काव बनाइ डारिन हैं ये। तो यह कहते बहिनी, भले नाई दिहिन बड़की जिज्जी इन्हें। अरे बहिनी, मोटकऊ हम्मै भूसा दिया के इनकार कइ दिहिन है ना, इतना जोर हमरे रिस लाग है, हमार देहिये बरत है, यह मन कहत है कि काव हम कइ डारी। बहिनी हो देखो, जितना भूसा दवाए हैं ये मोटकऊ, उतना खेते मा परा है, अउ कहत हैं कि थोड़ा है हमरे भूसा। इहै मन कहत है बहिनी कि कुल भुसवा इनके मोटकऊ के हम गायब कइ देई। अरे बहिनी, का करे कुल गायब कइ देई? एक बोरा भूसा मांगे रहन, जाई एक बोरा भूसा भर के लइके भाग जाई अपने घरे। का मोटकऊ हियाँ आवत हैं देखै? चलो मोटकऊ, जब परसही जी ना देबो तो चोरिन सही। चली बहिनी, झटपट भूसा भरी अउर लइके निकरी यहीं से। बहुत ठीक टेम पे हियाँ हमरे आइडिया आवा दिमाग मा। ए बहिनी, देखत हौ, मोटकी इतना भूसा दवाइ के गांजे बाय अउर कहत बाय कि हमरे भुसवा नाई है। कौनो बात नाई बहिनी, जब मोटकऊ भूसा नाई दिहिन परसही जी, तो चोरी में यहाँ सही। हाँ, जाइत है एक बोरा भरब अउर निकर लिया वहीं से। अरे, गए रहन बहिनी भूसा मांगे, तो माई बिटियो हमरे जीव का लाग गई रहिन। हाँ, जान पड़ता जैसे टोला पड़ोस के मेहरारू से, मनई से इन्हें सबका कामै नाई है कौनो। यो हमारे घरे आई है मांगे, तो बताए भी इनके दोनों जन के हम। बहिनी, कुल बात छोड़ो, हाली हाल भूसा भर ले, लेके भाग जाई। चोराई लिया जाए, हाँ, चोराई लिया जाए, ये चोराई लिया जाए, हाँ, चोराई लिया जाए, चलो मोटकऊ के भूसा चोराई लिया जाए। हाँ? गाई और भैंसी का खवाई दिया जाए, हाँ, गाई और भैंसी का सानी लगाई दिया जाए, चलो मोटकऊ के भूसा चोराई लिया जाए। चोराइ लिया जाए, हाँ, चोराइ लिया जाए, चलो मोटकऊ के भूसा चोराइ लिया जाए। अरे बहिनी, आज का जनी का होइ गवा है कि हमार बहुत तीते तीत खाइक मन कहत है, अउर तो खूब खट्टा खाइक मन कहत है। का जनी कहाँ चली गई हमारी बिटियवा? चली जात बहिनी, दुइ ठो पियाज उखार लावत तो काट पीट के बढ़िया पकौड़ी बनाइत, उहो खात, हमहू खाइत। बिट्टी, अरे हे बिट्टी, अरे कहाँ गयो बहिनी चमेली? अरे का हुआ रे माई? अरे हे बिट्टी, आज हमार बहुत जोर से पकौड़ी खाए मन कहत है। अरे माई, तो बनाइ दे, खाइ ल्यो अउर का। अरे बहिनी, पकौड़िया तो छानिन देबो, लेकिन प्याजिया नाई है, तो जाओ तुहीं खेतवा में से दुइ प्याज उखार लाओ, तब तक हम मिर्चा उर्चा बेसन ओसन फेंटित है, तौले तू लइके आइ जाबो, फिर काट के बनाइ दीन जाए। ठीक बाय माई। ठीक है बच्ची, जाओ हाली से लइके आओ तू, फिर वही लागे ही बनावा जाए। ठीक बाय माई। वैसे बहिनी, गोभी आलू कुल हमरे घर मा धरा है, लेकिन जतना नीक हमें प्याजी के पकौड़ी लागत है ना, उतना नीक हमें कौनो चीज के पकौड़ी नाहीं लागत। जाई बहिनी, हाली से मिर्चा उर्चा काटी अउ बेसन ओसन फेंटी बहिनी, बिटिया हमार प्याजिया लइके अउतै होए। ए बहिनी, आज अम्मा हमरे जाती प्याज के पकौड़ी छाने। जाई, हाली से प्याजिया हम दइ देई अउ खूब मजेदार चटपटा बनइहैं माई हमार, अउ खाबै। ई के हुआ, हमरे भूसा खेतों का करत बाय? ई तो बहिनी जैसे केहू मेहरारू लागत बाय। तुनका नगीचे से देखी तो कि के हुआ है। अरे मोरी माई रे माई, तो चटकीला काकी हुआ हैं। अरे मोरी मैया रे मैया, आई रहीं भूसा मांगे, माई हमरे नाई दिहिन, तो ये चोरावे पे यहाँ जुटि गइन। ए बहिनी, यह मन कहत है कि पिछवा जाई, झोटा पकड़ के लटक जाई उनका चटकीला का अउर ओकरे बाद में देई दन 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 उन्हें। लेकिन बहिनी, हमरे बड़ा डर लागत है, कैसे हम कमजोर मनई और चटकीला काकी धापटे हैं, कहूँ हमहीं उल्टे ई दुइ चार हाथ दइ दें तो हम फिर उठियो ना पाइबे। हाँ, वही दरिया पे यहाँ जाम होइ जाब। हाँ? जाई तो हम अपने माई का हियाँ बुला लइके आइबे बहिनी। हाँ, तो हमार माई इन्हें अच्छे का कुटिहैं। माई, अरे हे माई, हे माई, हे हाली से आओ। ओ देखो, चटकीला काकी भूसा भरे लिहा जाती हैं। चल रे बहिनी, चल हाली से, ना तो कुल भूसा भर लइ जइहैं चटकीलौ। देखो बहिनी, भूसा अरे मांगे नाई दिहन तो कुल हमार भूसा वही चोराए लिहा जाते हैं। रहि जाओ चटकीलौ, आइत है हम, घबराओ ना तू। हे माई, हे बोलो ना, चुप्पा चुप्पा चलो, नहीं तो जैसे जान जइहैं कि हम सब आइत है ना, तैसे भाग जइहैं। हाँ हाँ बहिनी, चल चल चल, ऐसे धीरे धीरे, अउ पछवा से दे इन्हें दुइ लात गम्म से। बहिनी, एक बोरिया भूसा भर लिहन। अब मोटका हमार का करिहैं जब देखबे नाई किहिन। अब चली हम अपने घरे भर से। अरे मोटका हम्मै पकड़ पइहैं, हम्मै? अरे हम अच्छे अच्छे का चूना लगाइ देइत है, तो मोटका का हुए, कौने खेते मुरई? हाँ, मोटकऊ का हम पूरा भूसा गायब कइ दिया तो कहीं का ये मोटकऊ? चलो मोटकऊ के भूसा चोराइ लिया जाए। उखार लिया जाए, हाँ, उखार लिया जाए, चलो चटकीलौ के झोटा उखार लिया जाए। अरे मोरी मैया रे मैया, ये कहाँ से आइ गईं बड़की जिज्जी? चोट्टिनिया, तू का जाने रहा कि तू हमार भूसा ऐसे चोरा चोरा अपने घर मा धइ लेबा, हम जानि न पाइब? कल्लन मैया, तू हमार भूसा उठाइ के धइ दे, यही बताइ दीत है। उखार ले माई इनके झोटा, उखार ले। हाँ, ना तो सोझइहैं ना, जब तक ना अच्छे कुटबू ना। हाँ दुल्हनिया, उखार ले इनका झोटवा, बहुत चोट्टे निकर गई बाई। जाओ चटकीला जिज्जी, एतना तू मारी जाती, कूटी जाती, तब अपने आदत से बाज नाहीं अउती हुआ। नाहीं तो। नहीं तो धरबे हमार भुसवा कि ना धरबे? तो धइ तो हमार भुसवा यहीं चटकीला, नहीं तो बल भर तोहे यहीं कूटब। कूट दे माई इन्हें, कूट दे, कैसे लाते क भूत हुएँ, बाती का नाई। अरे बहिनी, ये हुएँ चटकीला, न कहियो सुधरिन हैं, न कहियो सुधरिहैं। तो हमारे प्यारे दर्शक भैया बहिनी लोग, आप सबका ये वीडियो कैसा लगा, कमेंट में जरूर बताओ। हमारे ये वीडियो देखने के लिए आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद।